Nuan kayu kaniting kayaldawan ing tune mung kainu, manga biyaya nang payapa kanaku. At nuan kayu karing mayap yung pamakiramdam karing banal a kabiasnan. Metung na waring talsik maglarawan karing balang kekong pusu yan pung pananda. Uling ing Dios, ganap yang mamatiawan karing balang metung kekayu, makayukul king landas na ning kekong Anya sa kaniting kayaldawan kanakung pakamalan. Kayaldawan ining pakamalan a aldo. Metung ya waring mahalagang tradisyun da ring sablang lelalang king yatu. Anya sa ing kayang banal a kalam, makanyan ing binie king kaorasan a iti ban karing tau malyari yang makiramdam. Anya kaluguran kung atiyu, disan kung mibabata king kaorasan a iti, bayang sabla wagwagan kurang kalam, ding kekong sarili, kanita ing diwa na ning kapayapan magari ya kekong sarili. Kaniting kaorasan balayan mi na ing kaharapan na ning Dios. Metung ya waring kalugud-lugud ampon kapuri-puri malyaring tinggap na. King uli na ning kekang atiyung landas a kabiasnan, ikong sablang talapagobra na ning mulahan. Miyakit ing dalise lugud king ati kekong malagung pamisasandit. Makanyan man ikayung ati migmalasakit, ay ati mekipagmanan. Inayan ye ing mulahan king uli na ning lugud yu karing kekong kapatad. Ing Dios man magpasalamat din. Uling no yang tika ulaga ding kabiasnan ay atiyu, milarawan manibat king kekong kayabakan. Metung na waring talsik a malyaring midudukit dulang da ring kekong pusu. Uling king kekong panaun kanakung kaluguran, makanyan ing pemamale ning Ginu ing kayang makamalakas a kasakitan king aldo na ning napun. Ban kanita ing tau malyari yang mamatiawan kapamilatan na ning ati ing kayang anyung matibe dapat, uling ing Dios malam yan pun malugud karing sablang lelangan. Nune ne ipakit ing bage na yan ing tau e mangilala. At e ne panintunan ing landas na ning kabiasnan. Uling iti ing makabaldugan king dalan na ning kekayung bie. Anya karing anti kariting panaun, karing yayaliwang religyones fanatiko, at makanyan deng sasagiwa ing milarawan king aldo na ning napun. King uli na ning kelang dang malit king pamisagiwa na ning atiyung katuruan a milarawan king napun kaluguran ko king e ra kamalayan. Iti e ya kabiasnan king karelang sarili dagpus kanang mangan. Dapot ikong anggang mitalsikan na king katuruan, uling mebiasa na kayu balu yu neng gamitan at balu yeng daklutan itang mayap ampon marapat. Ing Dios king sablang bage milalarawan kekayu, lawan yu ing anyu na ning kekong panaun. Miyayaliwang adling pagsubuk a milalarawan king yatu. Dapot na ning sinabi na ning Dios, detang anggang ati kanaku alalang parusa. Uling ikayu ing talapagobra na ning Dios, anggang yan akakit yu ampon akit yu lalu. Datang ya man yan maging ngayan yu. Uling kapamilatan na ning kekong mahalagang kasalpantayanan, ing Dios matnube yang alang patugut, ing sablang bage milalarawan, uling mebiasa na kayu, ing kayang banal a upaya, agagamit yu ne ngan yu. Nanu ing sinabi na ning kabiasnan ning tauli yang me, mau ku ngana, mau ku. Nukarin ya mau ing Dios kekayu? Ing kekayung ginawa mu ya king lugud. Uling king kekong kapanaunan ing lugud, dirim layo. Anya ing miyayaliwang dake na ning kasakitan, mingat bang suluk na ning yatu, mayayakit karing kekong panimanu. Anya ing ating union espiritismo. Metung yang binie nang mahalagang bage kekayu bang kanito, malyari yeng gamitan. Uling ing Dios king alang patugut, king uli na ning kekong mabie kasalpantayanan, alang patugut matnube ya karing kayang anak, a ating darapat ampon mamintu king katutuan. Anya king penandit, kapalad na ning taung mibabato. King uli na ning ating ganap yung pamanaya arapan na ning Dios, e yu linawe ing pali na ning panaun. Nune ing linawe yu, magobra kayu king kaburian na ning Dios, kanita ing malati yung pamagobra, ating kapanayan, karing mahalagang kayablasan. Anya king penandit a iti, kaluguran ku. Ing balang talsik a nilalawan king dapat na ning tau ing Dios babatiawan. Ding balang tenam yung mayap king yatu panyatang na ning kekong bukas ating kong kapanayan. Anya nung lawan ku yang pambatiawan king tradisyon a kekong ababatiawan kaluguran ku. Nung datang ing aldo na ning Dominu, na ning sasabian da ring panatiku, ing Dios iti mebie yang pasibayu. Uling karin ing malati rang kapaniwalan, kanakung kaluguran. Sa migit ikong sablang ati yu maniwala king dalan na ning katutuan. Ikayu na pin sa itang akayabe na ning Ginu, a mibangun ampon iti mebie king dalan na ning katutuan, kanita panyatang na ning kekong bukas, nung datang man ing dulum na ning yatu, ating kong gamitan. Anya kaluguran ku, kaniting penandit a iti, ding sablang milarawan manibat king kaunanan katutuan la. Dapot nu karin la ya naging katutuan kanakung pakamalan, potang dimdam na ning tau, kaybat e na dinan katawan, king mabie nang pamangilala, at karin ding kayang dimdam, mebalia la na. Noyang ini anti kaulaga. Ding kekong pamagobra arapan na ning Dios. Uling pilit nang panintunan kekayu. Ilarawan ye ing maragul a takut. Kanita ing kabiasnan datang ya king pusu yu. Kanita panyatang na ning kekong bukas, ating kong malyaring gamitan. Kapamilatan da, ding kekong matapat a kapamintuan, kanakung pakamalan. Sablang anak kung disan, king penandit, sablang buntuk a mamahalang mitiaga. E la mesayang ding kekong pamanaya, uling ing Dios matnube yang alang patugut, king uli na ning dake na ning katuruan, ikayu na pin, itang tune mekapangan, at minum king danum na ning bie, at alasa yu, ing katuruan pang banua. Salamat lang dakal. King kaorasan a iti, dit king dit, a amanu bayu me ku king kekong tu. Bakit sinabi na ning Ginu mau ya? Nanu kaya ing mahalagang bage panintunan na? Kekong sablang puleas na yati yu lalakad king dalan na ning Ginu. Mangutang ya pu ing banal a tumun. Kung tayu pu keni ing bisang makibat. Banal, aku na pu ing munang dumake, anti ning ala pang tatalakad kareng kapatad. Sinabi na pu ning maestro kanita, mau ya. Uling angga man keng oras a ita, ari ya na ing kayang ministeryo, at malapit nang mayari. Ding tau, pablasang Dios ya. Balu na ring tau, e la pa maniwala kaya, nung e pituya-tuya re pa. Ing sasabian da kaya, nung talagang ikang anak na ning Dios, bakit e mu iligtas ing sarili mu? Ing uli na ning lugud na kekong melalang, hinami na ing sabla, ba na kong patulan. Anyo, anak ku, ikong likuanan, mag-obra king dalan. Keni o batiawan ngeni, nung nanung mayap yung gawan. Milarawan ing bage king kekong pangayatyu. Iwa ning instrumento ing kasalpantayanan yu. Uling balu na ya na, mabie yang dalan a tuntunan yu. Apikuanan yung marka, letrang mabasa king dalan yu. Anyo, keng kong ini manalatas, keng kong mangilala king landas ning pamag-obra yu. Anak kung daramdam, mag-obra king dalan ning katutuan o. Anya nung buri ye king pamakauna, painuman ye king mayap, ding dapat yu katutuan la. Yan yang mahalaga king pangayaus yu.